Anake, ha. Jadi ko, genap-genap ken pong kro. Apa ini hi? Apa ini? Tei ini apa ini? Oh, iya. Oh, yo, anake, ho. Oh, anake ini ya. Ini anake, ini apa? Oh, inti ama ini ngelua. Amae, amae, amae. Yo, yo, ngernya aku ini, woi. Ya, ini apa ini ya? Kesara jema lagua man sama aku aja boleh. Gak boleh ini, Win. Ibanggakon ya, weh lodo, Win, belum weh ana. Weh ngerti. Weh ngerti, weh lodo, larami weh anua, kudu wajar mio ibanggan kon ya, Win. Manfaatin, sih. Manfaatin. Tengon lo. Din, Din. Eh, Din, tengon lo kule ni. Weh kerti ka gitu. Kam pernah ke? Turun ka lah. Ini anak kita. Iya. Turun ya. Yo, nan, yo, yo. Iya, iya, iya. Ya, ya, nanti tekaran ya. Tekar, yo. Si penting ke. Juga ukur ko sudah meter, Wen, petanan, Wen. Wen. Ini, ye, yo. Urung mulo juga si sa, Wen, mulai temus ku kiding nge. Sa foto mi, yo. Betul, betul. No, anu, no, no. Ini, ini ya, si. Nong ini deh si kucak ni. Oh, nong ini, yo.